Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi Aho Tuloto nei. Ko e fakaholoaga he Fakatufono Australia ne fakahigoa ko e Pacific Solution, ne kua fakatoka ai ke fakafano atu e tau tagata ne fakahigoa ko e tau asylum seekers ke he tau motu he Pasifika, tuga Nauru mo Manus, to iloa kua talia nakai ke o atu ke nonofo ai i Australia. Kua fai onoonoaga ai foki e Fakatufono Niue ke he tau puhala ne kua maeke ai ke lagomatai atu ki a lautolu ia. Ko e manatu fakakite nei ne kua puhala atu ai he Matua Palemia ke he magaaho ne kua fakatutala ai mo e taha hukui Fakatufono Australia ke he fenoga haana ne kua mole atu. Kua fai magaaho foki e fakailoa he Fakatufono he fekau nei. Ko e manako he Fakatufono ke fakatutala ai mo e Fakatufono Australia, ti kua fakatutala ai a mautolu. Mo e pehē a lautolu, ko e mena ha i ai ha lautolu a tau puhala ke taute ke he fekau nei, ti talia e mautolu ke taute pihia. Ha i ai e onoonoaga he Fakatufono he aho. Ai ke pehē e mena nei ko e ke taute ni he magaaho nei ti hau ni o mai ni e poini tagata, nākai. Ko e liga ua po ke tolu e tau ka fakatutala ai, mo e iloa ai ko e heigoa e tau mena ke taute, to maeke mo ia ke fakamooli, po ke nākai fakamooli. Ko e mena ni he Fakatufono ne manatu ke fakakite atu ke he tau Australia, kitia he Fakatufono e hagahaga kelea he tuaga. Ti maeke he Fakatufono ha ko e taha matakau i lalo hifo he Pacific Island Forum, where our obligations as an international country, ke lagomatai a lautolu kaeke kua manako a lautolu ke. Kua tuku atu tuai e mautolu ha mautolu a tau manatu fakakite. Kua tuku mai ha lautolu, toka e pihia, kua mailoga atu a lautolu. Ka e pehē mai e lilifu mai he matakau totoko atu ke he Fakatufono ko Terry Coe, nākai talia e ia ke he manako nei he Fakatufono, ha kua lata ke kitia e tau lekua ne kua tutupu ai ke he motu ko Nauru mo Manus i Papua New Guinea. Ne pehē foki a ia to fahia mooli nakai e motu ke hahamo e kavega, kaeke kua nonofo mai e tau tagata nei ke he motu, ko hai ka leveki atu ki a lautolu kaeke kua nākai talia e Australia ke nonofo ke he ha lautolu a motu. Talahau ai foki e ia, kaeke ke fai tauteaga pehē nei ke he motu, kua lata foki e Fakatufono ke onoono fakamua ke he tau tagata Niue, to o atu ke lali ke lagomatai falu tagata mai fafo. Kua lata foki ke manamanatu fakahokulo, to o atu ke taute e tau fifiliaga pehē nei, ha ko e tau momoui he tau tagata ka lauia ai. Ka e talahau mai he Matua Palemia, kaeke kua fai fakaholoaga foki ke he tau fakatutalaaga nei, to maeke ai ke hafagi ai ke fai fakakite manatu ai foki e tau tagata he motu, nākai ko e mena taute mafiti, ka e fuafua ko e ua ke he tolu e tau, to maeke ke fai fakaotiaga ke he tau fakatutalaaga ia. Ko e matagahua ke lata mo e tau lapa simeni kona ko e asbestos, kua leva lahi e fakatokatoka mo e fakatutala ki ai, ha ko e manako ke uta kehe mai he motu. Ke he magaaho ne mole atu ai e afā ko Heta, kua kitia e loga he tau lapa simeni ne kua malona, mo e tupetupe ke he tau malolō tino he tau tagata. Ne fakatū ai e taha matagahua, ne leveki atu ki ai e Faahi Takatakaimotu, ke fakapotopoto mo e tuku ai e tau lapa simeni nei ke he tau puha container, mo e toka atu ai ke he matakavi Huihui. Kua laulahi e tau fakatutalaaga he tau tau ne o mai, he hala ke he tau puhala ne kua maeke ke uta kehe ai. Ko e fakaputu ke fafao ke he tau puha container ke tanu atu ki moana, po ke toka ke tanu hifo ni he motu, po ke liuaki atu ki New Zealand. Ko e tau magaaho kua mole ne hoko mai e tau pulotu mai fafo, mo e talaga he tau palana ke tanu hifo ni e tau lapa simeni kona nei ke he motu. Ka e ha ha agaia e tau manatu tupetupe he tau tagata, neke lauia ai e vai i lalo fonua. Pete ia kua fita ni he fai matakavi he motu ne kua fakatoka ke tanu hifo ki ai, ko e magaaho nei kua liu tuai e Fakatufono hiki e manamanatuaga, ke liu ke onoono ke liuaki ni ke he motu ne tamai e tau koloa nei i ai, ko Niu Silani. Iloa e mautolu kua fai tagata ne kua maeke ke uta e tau asbestos mai Rarotonga ki New Zealand. Ti ko e tagata ia ne kua manako a mautolu ke hau ke gahua mo mautolu, ke taute e tau asbestos ha tautolu ke uta ki New Zealand. Ti ko e ha i ai e fakatokatokaaga, ne ha i ai e fakamooliaga po ke ha i ai e onoonoaga he Fakatufono, ke taute ai ke tanu ni e asbestos nei. Ka e tuga nei he fakamaama atu e au tumau, ko e mena manako agaia e Fakatufono kaeke kua maeke ke uta kehe e tau lapa asbestos ia ke he tau motu ne tamai ai. Liga mataulu he tau ka hau, liga mahina a Fepuari, Mati. Ko e uta ni ke hagaao ke he tau fakatokatokaaga mo e tau puhala, fakatutalaaga he Fakatufono Niue, mo e matakau ia ne kua uta ki ai, mo e quarantine services a Niu Silani. Kua leva lahi e fakatutala ke he matakupu ke he asbestos, mo e amanaki ni kua maeke ke fai tauteaga ki ai ke he tau magaaho kūkū i mua. Ko e aho nei ne taha e fakaholoaga he faahi gahua leoleo mo e tau fanau he aoga tokoluga ne fakahigoa ko e Blue Light Experience. Taha ni a fakaholoaga nei ne kua fa mahani ke taute ke moua e fakafetuiaga mitaki mo e tau fanau fuata, ke fakatutala mo e fakakite manatu ke he falu a tau gahua he faahi he tau leoleo. Ne hoko atu a lautolu ke he aoga ko e laulahi ia lautolu ne kua kau fakalataha ke he tau fakaakoaga ko e tau fuata mui. Fā e matakau ne kua vevehe ai, taha e matakau fakatutala ke he tau lekua fakamagafaoa. Taha e matakau kua fakatutala ke he tau lekua ke he fakaaogaaga he initanete, pihia mo e kitia e tau puhala mo e tau koloa puipui he faahi gahua. Ko e falu fakatutalaaga hagaao ke he tau matakavi he motu ne kua leveki atu e tau leoleo ki ai, mua atu foki ke he tau puhala ne kua maeke ai he tau tagata mahani kolokolovao ke uta fano e tau koloa kua nākai mitaki. Ko e mena ia ne kua lahi e gahua he faahi gahua ke he tau puipuiaga he tau katofia he motu, ke he tau fakaholoaga ke he malē vakalele, pihia foki ke he uafo. Ne maeke foki a lautolu ke tomatoma atu ke he tau fanau, ke mailoga e tau matafakatufono, tau gahua he tau leoleo, mo e manamanatu to manako nakai ke gahua ki ai anoiha. Kitia lahi e maamaaga he tau fanau ke he tau mena tutupu he motu, fakaoti e tau fakaholoaga mo e tau fakaakoaga ia ha lautolu mo e kai fiafia ne kua taute ai he faahi gahua leoleo. Taha e matakau ne kua hohoko mai ke he motu mai he tau fānau he aoga pulotu ha Okalana, ke ua e faahi tapu he nonofo mai ke he motu. Ko e fenoga nei ne kamata fakatokatoka he ua e tau kua mole, mo e fai magaaho he ati tupe a lautolu ke fakamooli aki e manako, ke o mai ke kitia e motu mo e tau mena ne kua ha i ai, ke iloa mo e mailoga e tau aga fakamotu. Toko 17 a lautolu ne kua o mai, ko e tau fānau fakaako pihia foki mo e falu tau matua, ne kua maeke ke lagomatai atu ki a lautolu. Fakatutala mo e taha ia lautolu ia ke he aho nei. Ko e fia loto e tau fānau ke moua e tau gahua fakamotu faka-Niue, ke tuga e tau takihi fakaako ki a lautolu, ke uta ke fakaako ke he tau fānau i New Zealand, ha ko e mena nā, pa lautolu nei university, kehekehe. Kehekehe, tau Samoa, tau Lalotoga, tau Mauli, tau tagata o mai he tau motu kehekehe, tau Saina, Malaysia, Siamani, kehekehe atu foki ka ha i, mo tau England ke moua e tau gahua faka-Niue ha lautolu, gahua kai, e tō talo, taute fēfē tau talo ka tō, e magaaho nei, ko e fakaako tau ka ha ke he tau takihi he mogo pogipogi nei, mo e afī e tau polo he tau vaia, ko e tau sinapi mo e tau pele, ka ko e mo e Aho Gofua o mautolu taupagi ki lalo foou i Uhomotu Tuapa. Ti pehē mai ne pō, ne afi ke o ke ama, nākai, ke ola ia mautolu ne pō, ti to lahi loga tau uga mautolu ne pō. Mo e fiafia ha e fānau. Ti ai fakaaoga mo e o ki ai, ai fakaaoga tau kasa. Fakaaoga tau hulu. Ti taute au 12 e hulu, ke takitaha oti a mautolu. Ti fiafia lahi e kau ti ui, ai mitaki e kasa he kikila. Ka mitaki lahi e hulu tau mena he ama uga. Ai ati loga tau uga mautolu ne pō ka fiafia. Ti ke he aho nei, e mamanai ke ai ke oti tao e umu, ti o hake fatu a ua, ke kitia e maaga ia i Uhomotu. Ia, mo e loga tau mena o ke kitia tau ana, tau mena loga ana tau mamatua ma ia. Kai he tau higoa, ke fē, ke ha he tau tauteaga. Ne pehē e takitaki he matakau ko Carlos Kapaga he Matatupu, kua mahuiga he fenoga nei mua atu, ha kua tutupu hake a lautolu ke he tau motu kehe, ka e mailoga agaia ni ko lautolu ko e tau fānau Niue. Ko e manako mo e puhala nei ke kitia e motu ne o mai ai, mo e fakaholo ki mua e maamaaga ke lagomatai atu ke he ha lautolu a tau momoui fakaako. Ke he faahi tapu nei kua maeke ke o atu mo e feleveia mo e fakatufono, o atu ke he faahi fakaako tama, foaki ai e tau magaaho ke lagomatai ke he tau gahua fakameā, kitekite atu foki ke he tufatufaaga he tau palepale he aoga he tau fānau ikiiki. Taha manakoaga he matakau, ke foaki atu foki e tau pepa ke he tau matakau he motu, pihia foki mo e falu koloa ne kua tamai e lautolu. Ko e toe taha agaia ni e faahi tapu ha lautolu, ke maeke ke o atu mo e fakatutala fakalaulahi mo e tau fuata, mo e tau tagata he motu, ke iloa ko e tau puhala fēfē ne kua maeke ke lagomatai mai mutolu e lautolu e motu. Fai onoonoaga foki ni, to maeke nakai ke liliu mai ke gahua mai ke he motu, ka e manako ke fakatumau e tau fenoga pehē nei, ke moua e tau fakaakoaga ma e tau fānau Niue hagaao ia ke he motu mooli kua o mai ha lautolu a tau tupuna i ai. Ko e aho i neafi ni kua tolo atu ai e tau tagata ke he aoga he tau fānau ikiiki, ma e tufatufaaga he tau palepale ma e tau malolō he tau fānau ke he tau nei. Tokologa a lautolu e tau matua ne kua hoko atu ke kitekite atu ke he tau fakaholoaga, ne kua lahi e manaia mo e fulufuluola e tau tauteuteaga he tau fānau. Ha i ai foki e tau fakatātā ne kua fakakitekite e tau gahua tū fakaholo he aoga fakamahani, mo e aoga he tau fānau ikiiki tali mai he tau 1989. Kua loga lahi e tau palepale ne kua fakapalepale he tau pisinisi, tau faahi gahua, tau magafaoa mo e tau matakau foaki tupe kehekehe ne kua fakamatalahi aki e tau malolō he tau fānau, ki loto he poko aoga pihia foki mo e falu tau feua i fafo he tau poko aoga. Kua teitei ni ke igatia oti e tau fānau mo e tau fakamailoga ke he aho, mo e tau palepale ke he tau mahani, fiafia ke he fina atu, ke o atu he aoga, hakahakau ke he tau feua sipote, makaka ke he tau gahua lima, mo e talatalai mo e loga atu foki. Ko e fakaholoaga kua holo mitaki mo e tau fakafiafia koli mai he tau fānau, to lahi foki e fulufuluola ha lautolu a tau lologo ne kua ako pauaki ma e aho. Ko e tau fānau lalahi kua fakakite e mahifi ha lautolu ke he tā he tau kofe mo e tau ukulele, ne kua leva e fakaako ki ai he o atu he aoga. Ka ko e palepale lahi ke lata mo e tama vahega 6, kua mua atu he mahifi mo e mitaki e tau fakaakoaga, ke lata mo e tau 2013, ne fina atu ai ke he tama finemui ko Shakaya Lifalani, mo e vaipā ua e tama fifine ko Chloe Ioane. Loga e tau palepale ha laua kua moua mo e lahi e amanakiaga, ha kua fakamavehe ai foki e tau fānau ia e aoga ikiiki, mo e hagaao atu ke he lakaaga foou ke he tau 2014, ka o atu ai ke he aoga tokoluga i Paliati. Fakaoti mai nei e tau vala tala tutupu ha tautolu ke lata mo e afiafi nei. Ua nimo ke o atu ke lata mo e hafagiaga he fonua pelē foou ke lata mo e lawn bowls he fonua kula ka kamata e matahola 9 he pogipogi a Faiumu. Ke nonofo ā mo e monuina e pō to liliu a tautolu ke feleveia pehē nei foki ke he faahi tapu ka hau. Monuina e pō.